Itosomaete Iteso ikie kwapenat, eusuk kede omunoit, anu amuke adekasinei kwapenat emalaria kede measles, arabonat adeka na akwap. Erasi kesi ikie lu idumuni ijo itui, arai ijo amoun kesi amoun, orutuni ijo kesi, anu bodo ayaŋar ore. Idau ijo arutun ekon kia Misiri, iyaun bodo ijo kwana nes ore, anu kwana ijo igeun ber kede atubun, ituboikini kesi ne, anu ailotar. Erai ijo aikis kisunun kes aikis kisunun, ilotari ijo kesi, anu aipikakin kwana kes okisu. Olemuni ijo arukit anu arukun ekon kia. Iruk ijo nesi toni idicidicarori. Wanyuni jik ekipi. Arai ijo iruk nesi toni idicidicaror nesi cut. Do kwana idoroite ŋaka akipi nu amwakak, anu abukokin ne, adau ŋa aidicidic ekakia, adau ŋa airuk nesi, kwana abukokin ŋa akipi nu amwakak, anu ainyalanyala, epikakin eŋo oikopo. Arai erai ikoku, ijaikini ijo nesi aijiko adiope, ituŋa luapolok aijiko naarei. Konye noi noi edwar ekia ka lo, peria ijo aipikakin arai isukali idis, arai ejai ijo ao, ipikakin ijo ao, omatari bodo ijo, arai ejai itwan yen edek. Airuk nesi, oŋugur ijo ekon kia anu aipikakin oikopo. Ejai kwana ekakia oikopo, but kwana abukokin akipi nu amwakak, anu acalun nesi. Igurugur ijo nesi, aigurugur, aigurugur. Eyaun bodo nesi akipi nu ikote kwanu. Arai erai ikoku yen didi, alimun ateŋ ose, ijaikini ijo aijiko adiope, itwan yen apolon aijiko naarei.